Re' Academia de Lenguas Mayas de Guatemala iruyeew rub'iral taqe rub'ehel k'axaj eh ilarik iib' chi ruwach ruti'kiil ruk'axkiil komonil xokik rajawriik chi ruwach 13 rub'eh i poh abril reh haab' 2020. Re' taqe rub'ehel k'axaj eh ilarik iib' xtil ajwaal wach runimjiik rajlaal q'iij. Re' taqe wili: rub'anariik i ch'aqaj iib' chi kixilak k'achareel pan taq ye'aab' tehlik, naqach'aqam oon naqatehem qaxilak eh ma'xta qatz'ab' qiib'. Rukojariik poyb'al chi'is eh ju'is ruuk' xtil ruwii' reh ko'lb'al chi ajwaal wach. Rukojariik poyb'al chi'is q'atb'al reh riis chi'is eh sah. Wila' xqesaj re', je noqoj q'orik oon noqoj at'isriik, neen qanih tokoom k'achareel. Noq ma' inimjik ta wach rukojariik poyb'al chi'is eh ju'is, wilik tooj mahk chi riij ruuk' tumiin oon tz'ahpik re' q'oreel i k'axkilal. Chi ruum kikowiil eh kik'achariik i tinamitaal, chanimaj wach i rub'ehel k'axaj eh ilarik iib'. Tikahnoq pan paat. Jenaj rub'iral iruyeew i Molaab' Mayab' Chii' reh Paxiil eh puhkteesb'al b'iral wili.